Warmiga maskanchi manga allpata. Pay randiga, warmiga payga yanga allpata awan. Pero payga mana kusanchu, ya, turi, chawallata payga gustota awan, mana partirishka paytaga awarin gustota, pay pukunata awan. Aha. Kuti ñukanchita randi yanga allpata awanga nikpiga bien pakirin. Machari payga pay runa tiempo pay yapa awak asha chasna awak, yanga allpatas paytaga awarin ña gustota. Ñukanchita randiga mana awarin. Chita, chasna nisha, ñuka marka mama chasna kantashkata yanga ansallas uyachishkanguichi. Ya. Llullu warmiga yari, llullu warmiga yari, llullu warmiga yari. Yanqa allpata yari, awasha yari, yanqa allpata yari. Llullu warmiqa yari, yanqa allpata awasha. May kuyushka bestia, mana sawa warmigu, munashkami rikunqauna, munashkami rikunqauna, pay sawashkata rikusha. Kayqa llullu pukuna, kayqa llullu pukuna, nisha rikushami ya, nisha rikushami ya, shaya nisha gustanqauna, manqallpata awaq warmi. Guna waslla rikunqauna ñuqa awasha sakishkata, llullu warmi awasha sakishkata gustanqauna. Chasna kantani. Chasna kantagara ñuka marka mama. Chita uyachini ñuka. Ima shuti ashka? Ñuka marka mama Aracilla Nangu magara pay. Pay chagraguna puriushkay kantagara, turi, pay chagra puriusha, a veces mukajata pintausha, chi a veces kayta awausha, chasna kantagara pay. Chasnashi kantasha uyachigashkauna paytas, paypa mama kantagashka, masti pay mama wañushka man, Severina Nangu, Nangu Imunda, Imunda, wañushka pay. Chi kantagashka, chita pay ushushiga kantasha uyachisha purigara chagray, lumuta pilausha, a veces puka allpayga kay chagra ukuy kasnata wasichita rikusha pay kantagara. Chasna.